Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى، وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفا. Puja keu Allah, salawat keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para al-sahabat beliau sekalian. Yang mulia, yang terhormat, kepada guru kita bersama, yaitu Imam Besar Masjid Al-Furqan. Yang mulia, yang terhormat, kepada gurèe-gurèe, teungku-teungku, abu, ayah, abi, walid, walidi, dan sebagainya. Yang mulia, yang terhormat, kepada seluruh kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah, lôn tuan malam uroe nyoe bertindak selaku khatib. Ka neupeurcayai keu lôn tuan untuk lôn ba rukun khutbah. Sebagaimana khatib-khatib nyang laén sigohlom neusampaikan, neubaca rukun khutbah teuntèe dilèe, neusampaikan padum boh hal nyang menyangkut dengan agama Allah, nasihat agama. Mudah-mudahan beujeuet keu mau'izah, beujeuet keu naseuhat bagi geutanyoe dumna, khususnya bagi lôn tuan pribadi sendiri dan bagi teungku-teungku bandum-bandum. Tanpa geutanyoe rasa, tanpa geutanyoe duga, bak taduek-duek dong, buleuen nyang peunoh rahmat Allah, buleuen Rajab, begitu cepat meninggalkan manusia umat Muhammad. Tinggai tahitong padum uroe teuk, Rajab akan diberangkat melambaikan tangannya jauh dengan kita. Ada apa gerangan dengan bulan Rajab? Pakon ngon buleuen Rajab? Nabi neupeusan, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab bulan Allah, Sya'ban bulanku, Ramadan bulan umatku, kata Rasul. Nyang keu jeuet sigohlom berhadapan dengan buleuen panghulèe buleuen Ramadhan, alangkah indahnya geutanyoe menyiapkan diri kita, peusiap droe dalam 2 buleuen tempo. Sebagaimana Rajab nyoe peugleh tuboh daripada noda-noda dosa, buleuen Sya'ban tiba geutanyoe peugleh até, keutika jumpa deungon buleuen Ramadhan hinan tapeugleh jiwa. Keutika beupuasa dalam buleuen nyang peunoh rahmat dan nikmat Allah, peunoh maghfirah, buleuen itqu minan nar, singoh keutika beuhadapan mangat untuk tapuasa, até ka gleh, tuboh ka suci daripada noda dosa. Meunyoe meunan, padum uroe teuk buleuen Rajab akan meninggalkan manusia, apa hal yang kita perbuatkan? Kadang padum buleuen nyang ka u likot, tuwoe teuh. Padum uroe ka u likot buleuen Rajab, tuwoe melaksanakan ibadah, tuwoe tafungsikan buleuen dalam Rajab nyan, maka padum uroe teuk buleuen nyan cuba geutanyoe peugunakan. Untuk peue? Nyang peurtama, Allah mengampuni dosa-dosa hamba-Nya. Pajan? Bak buleuen Rajab. Maka lôn tuan peugah seukilas ampunan Allah bak buleuen Rajab. Sungguh Allah mengampuni manusia-manusia yang berlumur dengan dosa. Karena kan Ramadan mantong buleuen keampunan, Rajab juga bulan keampunan. Lôn tuan baca lam saboh kitab Jami'ul Fawaid wa Jauharul Qalaid. Hinan meutuléh, keutika buleuen Rajab tiba, seuluruh malaikat-malaikat bandum beurada mereka di bawah Bukét Kaf. Bukét Kaf nyan na bumoe nyang putéh. Hana meusiôn naleueng pih hana warna laén, hana putéh mandum-mandum. Rupanya malaikat-malaikat nyan keunan yub Bukét Kaf mandum meusapat geuh. Dumna le para malaikat di bawah Bukét Kaf, andai kata, nyang meunoe geuboh pama hinan, tatiek sineuk jarôm lam keunawan malaikat nyan, sunggoh hana rhot ateueh bumoe putéh. Nyan keudum sangkeng le malaikat, apa hal mereka? Peue geupeugöt malaikat nyan? Bak jaroe sikrék panji sapo, go beundera, meutanyoe kheun. Bak ôn beundera meutuléh kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ie mata meureré ro malaikat nyan sambilan meunangis musok-musok, meunyoe basa tanyoe. Geuklik. Geutanyong lé Allah, "Hai malaikat, kenapa engkau menangis? Pakon tamoe?" Peue geujaweueb malaikat nyan, adak basa tanyoe meusigoe geujaweueb, "Ya Rabbana, irhamna. Ya Rabbana, irhamna ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib, ya Allah." Ya Allah, neusayang umat Muhammad, neuampon dosa, ya Allah. Bék neuazeub, ya Allah, umat Muhammad. Nyan bak babah malaikat jinoe mantong berada di bawah Bukét Kaf. Mantong malaikat di Bukét Kaf cukôp ramé geulakée keampunan bagi umat Muhammad. Para malaikat tiep malam, tiep uroe buleuen Rajab tidak pernah lupa untuk berkumpul keampunan kepada umat Muhammad. Tapi tanyoe jinoe peue ka lheueh talakée ampon bak Allah? Peue ka lheueh tapeugléh dosa tuboh teuh, ka lheueh tapeugléh dari dosa? Untuk tanyoe jumpa deungon buleuen Ramadhan, peue ka lheueh tamanoe deungon tubu ilallah taubatan nasuha? Peue ka lheueh tapeurhot dosa-dosa mandum bak tuboh? Dosa jaroe, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata, seluruh dosa-dosa. Yakinkanlah bahwa bulan Rajab Allah mengampuni manusia. Tée malam, teungoh malam, nyoe nyang cinta that Allah ketimbang sidroe manusia nyang saleh menganggap dirinya tanpa dosa. Nyoe bék salah muphom. Sidroe ureueng saleh menganggap dirinya tanpa dosa. Namun apa hal cerita? Tuwo lakée ampun, banggap-anggap droe hana dosa. Tapi sidroe manusia nyang bak uroe nyan, kapan pun, di mana pun, manusia nyan mengingat akan dosanya. Tiba sepertiga malam, tiba teungoh malam, imong lam meuseujid, imong i rumoh, ipeulén lampu, lheueh sembahyang tahajud, imeudoa bak Allah, lheueh sembahyang jikheun, "Ya Rabb, lôn manusia nyang berlumur deungon dosa, ya Rabb. Kok jai desya lôn, ya Allah." Rhot ie mata ketika tameungadu bak Allah. Lhée boh ie, teungku, paléng gét nyang sabé lôn peugah. Termasuk ie mata si peundosa nyang rhot wab desya. Apa khasiatnya? Saboh detik ie rhot, umu 70 ban 70 lam maksiet, malam nyan rhot ie mata wab desya, bandum geupeuampon dosa lé Allah. Tanyoe ka tubu ilallah, ka tataubat bak Allah. Taubat nyoe kon buet nyang enteng, teungku, kon. Kon buet nyang tasepelekan, hanjeuet, teungku. Karena meunyoe maté gohlom taubat, dumna desya mandum akan taba. Pakri? Engkeuh malam tameungadu, "Ya Allah, Allah Maha Pengampun. Ya Rabb, neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Lahé dosa lôn, ya Allah. Uroe gohlom jibleuet mata uroe lôn ka lam desya, ya Allah. Gohlom jilôb mata uroe lôn mantong dalam dosa, ya Rabb. Meunan tiba watée malam lôn ka ngon dosa, ya Allah. Malam nyoe neupeuampon dosa lôn, ya Rabbi." Neupeurhot ie mata, teungku, Allah neutueng tanyoe. Neumeungadu bak Allah deungon beureukat buleuen Rajab. Padum uroe teuk sagai lakée idin di buleuen Rajab, cukôp le fadilah dan keuleubehan. Di antara salah satunya lakée amphon bak Allah. Uroe nyoe nyang lôn peugah nyoe ilée lakée amphon bak Allah. Tamoe, tameungadu bak Allah. Bék anggap droe hana desya, cukôp jai desya, teungku. Tapeugah, "Ya Allah, lôn peundina. Ya Allah, lôn tukang pajoh riba. Ya Allah, lôn tinggalkan salat. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah." Nyang keujeuet cukôp rugoe manusia singoh nyang hantom peureunah lakée amphon. Teungku, jai that-that desya teuh, adak jai dosa, Allah Maha Peungampon. Watée talhô-lhô, memang dina na tapeubuet, memang riba tapajoh, memang atra gob pihak tanyoe, péng gob péng tanyoe, peurumoh gob peurumoh tanyoe, hareuta gob hareuta tanyoe. Lam keuhidupan tanyoe memang ureuëng bangkang teurhadap agama Allah. Nyoe meunan peue haba peue ceurita, malam nyan dalam jangka watée saboh titik, sijeuem, siminét, beurubudiyah, tafakur. Meunyeusal luar biasa, lakée ampun bak Allah, teukeudi teungku hinan maté lam jeuem nyan, Allah neuteueng taubat tanyoe. Apalagi nyoe buleuen Rajab. Teungku muslimin rahimakumullah, bék tuwoe-tuwoe lakée ampun, bék lalée, paki taba desya teungoh leupah jai. Gohlom tubu ilallah, gohlom tataubat bak Allah, paki teungku. Malée deungon malaikat nyang sabé-sabé meuminta keuampunan, meuminta kasih sayang bak Allah keu umat Muhammad. Tapi paki umat Muhammad mantong lalée, karab béh Raja Rajab. Malam gadôh duek bak keudée kupi. Óh uroe gadôh lalée peue laén, kon hanjeuet teungku, lôn peugah kon. Nyoe meunan peue haba peue ceurita, ngon Tuhan gohlom tameurumpok, kadang seumahyang na na tan. Maka keuleubiehan Rajab nyang peurtama, Allah meumuliakannya, bulannya lakée ampun bak Allah. Nyang peurtama. Nyang keudua, ada hal peuristiwa nyang meunakjubkan bak malam buleuen Rajab. Singkat lôn tuan peugah, di mana malam buleuen Rajab Rasul neujak cok saboh hadiah nyang luar biasa, yaitu salat limong boh watée. Jalan tanyoe meurumpok ngon Allah, salat. Dalam salat paléng deukat manusia deungon Allah watée sujud. Tapi salat nyang tanyoe lakukan beuna iléumé agama. Sabab singoh, óh seumayang gob jinoe taseumayang tanyoe, puasa gob jinoe puasa tanyoe, itukui gob tatukui tanyoe, sujud gob sujud tanyoe, singoh óh uroe kiamat meusapeue hana meurumpok. Malah singoh neutot dalam nuraka. Pakon? Ibadah na jeuet keubuet han. Keujeuet hana beuet, teungku, tan meurunoe iléumé agama. Meunyoe meunan peue haba peue ceurita, sama deungon lagée hana. Sama deungon lagée ureuëng tinggalkan salat pula. Hadiah nyang neupeutreun lé Nabi bak malam 27 buleuen Rajab, nyan keuh hinan watée neu-Isra dan Mi'raj Rasulullah, neupuwoe neupeutreun, yaitu salat limong boh watée. Hadiah nyang paléng deukat deungon Allah neupeutreun lé Nabi, meulalui Muhammad. Meunyoe meunan teungku, andai kata salat hana geupeutreun, ngon toh tameurumpok ngon Tuhan, teungku? Ngon toh tameurumpok ngon Tuhan? Hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang dimuliakan Allah. Salat adalah peurintah keuwajiban nyang neuyue untuk meundekatkan diri teurhadap Rabbnya, teurhadap Allah. Tapi le cit nyang han tém peutoe droe ngon Allah. Buktinya, na manusia jinoe dari phon lahé untak jinoe hana seumayang. Paki teungku? Paki teungku? Dari phon lahé untak jinoe ka payah top tungkat hana tok lam ibadah. Hana seumayang tu kon mustahil dan kon mandum lôn tuan peugah. Peugah droe hebat, lông pulan, lông pulén, lông nyoe, lông jéh, seumayang tan. Hana hebat tanyoe. Dan hanjeuet kheun ureuëng nyan gét meunyoe ibadah salat hana. Hanjeuet kheun gét, teungku. Meuseu cuntoh, tapeugah, teungku nyan cukôp gét akai. Habéh ureuëng geubantu. Keu gob hana geukheun. Malah meunyoe talakée langsong geujok. Tatanyong sikrék, na geuseumayang? Nyan nyang hana. Hana meupat iduek gét ureuëng hana seumayang, teungku. Kareuna ureuëng hana seumayang ureuëng reulôh agama, pat gét? Ci peugah siat ngon tak gét pat teuh. Ureuëng hana seumayang tukang reulôh agama, sabab nyang hana icok sagai peudeueng ngon jiprang ipoh ulama. Hana icok sagai nyoe ban ipeudeuh jui cang agama, hana, ngon jitinggalkan salat. Maka meunyoe meunan lôn tuan peugah, paléng brok ureuëng dalam donya ureuëng tinggalkan salat nyang keujeuet. Meunyoe gampông-gampông hideh, keuneuk meusu asai siga wung, meusu asai. Takheun tanyoe keujeuet meusu lagée nyan asèe ieu burông. Rupanya kon burông ingieng teungku, di asèe ucap syukur keu Allah. Meunyoe tatafsir, "Ya Rabb, lôn ban saboh lôn syukur keu Droeneuh, ya Rabb. Uroe nyoe lôn jeuet keu asèe ban saboh. Kon neupeugét keu ureuëng nyang tinggalkan salat. Ya Rabb, uroe nyoe lôn syukur, ya Rabb, neupeugét keu asèe ban saboh. Kon neupeugét keu ureuëng tapi meninggalkan salat." Cukôp brok ureuëng tinggai seumayang, teungku. Jakeuet treun ayat meulalui Jibril. Puasa pula meunan. Haji begitu pula. Tapi seumayang hana treun Jibril, Rasul geujak cok keudroe geuh ibadah salat. Dubna taboh yum Nabi. Uroe nyoe nyang takui droe teuh Muhammad Rasul lôn, Muhammad Nabi lôn. Jinoe jeuet takui, singoh na hadis Nabi, lôn turi umat hanya padum macam sagai. Nyang peurtama bak dhoe, bak jaroe, bak gaki, bak muka, bak punyueng meucahaya, kata Rasul. Lam donya jeuet tapeugah lôn umat Rasul, lôn ikot Nabi, singoh hana peue taikot, teungku. Nabi geuturi nyan umat lôn, nyan umat lôn, nyan umat lôn. Deuh cahaya, teungku, bak ulée teuh, bak muka, bak gaki, bak jaroe. Soe? Mereka yang melaksanakan ibadah salat. Maka jeuet beda. Nyang keujeuet mulia that buleuen nyoe bak Rasulullah karena berhadapan langsung dengan Allah. Hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang mulia. Buet tanyoe uroe nyoe ibadah salat bék takubah, buleuen Rajab padub uroe teuk keuseumpatan lakée amphon dosa hinoe. Nyoe nyang salah muphom lagée nyoe. Alah, na Ramadhan keudeh sibuleuen teuk. Takot maté teuh sigohlom Ramadhan paki. Ka lheueh lagoe likot na syara tanyoe nyang meunanti-nantikan Ramadhan. Tapi limong uroe teuk keuneuk Ramadhan woe bak Allah. Ka lheueh lagoe likot-likot syara tanyoe. Siuroe teuk keuneuk Ramadhan, teungoh uroe ka woe bak Allah paki. Hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang muliakan Allah. Peue lôn peugah nyoe, teungku, beuna neuseumayang, neulakée amphon dosa bak Allah. Beuna neutaubat. Taubat saboh buet nyang wajéb tapeubuet, teungku. Pajan, teungku? Hira duek nyoe. Jinoe laju tubu ilallah taubatan nasuha. Paki watée tateubiet singoh meupingkroh silop teugantoh tinan reubah beukah ulée. Apakah kita sudah tubu ilallah? Peue ka lheueh tataubat? Peue ka lheueh talakée amphon bak Allah? Peue Allah ka lheueh peuamphon dosa tanyoe? Uroe nyoe maté. Contoh, bék uteuk. Uroe nyoe woe bak Allah. Jinoe maté. Anteuk seupôt poh 4 ka lam kuburan. Alam kubu. Unteuk malam, adeueb nyang paleng dahsyat malam peurtama. Woe bunoe peuteubiet nyawöng bak tuboh dalam keuadaan gohlom taubat. Umu tanyoe, teungku, 70 thon atau 75 thon. 60 thon geutuntot lé Allah. 60 thon umu nyan dubna ibadah nyang talakukan. Mungken droe teuh dubna ibadah nyang talakukan. Oh teungku, teuma 20 thon lôn ibadah. Meunyoe meunan seukian ploh thon dan bukon ibadah, tanggong jaweueb ngon Allah. Pajan, teungku? Malam phon untuk malam meunyoe sat teuk meuninggai teuh, teungku. Boh lôn nyang peugah, boh droe nyang deungoe, lôn meuninggai uroe nyoe, eh keudeh ipuwoe poh 5 tamong lam kubu untuk malam nyang peurtama, malam nyang dahsyat. Hana amalan, teungku. Taubat gohlom paki. Maka bék tasia-siakan keuseumpatan nyang buleuen bak buleuen nyang mulia deungon tubu ilallah taubatan nasuha, lakée keuampunan bak Allah. Bék tuwoe-tuwoe, teungku. Memang mudah watée talakée keuampunan, tapi tanyoe seuréng barangkali lupa. Peureséh lagée hi barang nyan mudah, tapi geuhon. Contoh, lagée la ilaha illallah. Mandum jeuet kheun, aci ka kheun sigoe la ilaha illallah. Ikheun, teungku, dan jeuet jih, tapi han item sagai untuk baca. Peubuet mudah, oh tapeubuet, ka geuhon. Taubat lam siminét laju geutueng lé Allah. Malah na meutuléh lam kitab lôn tuan baca, sigohlom ghargharah. Geutueng lé Allah. Allah Maha Pengasih. Allah Maha Penyayang. Ingat, uroe nyoe tapeugah dosa lôn leubeh manyang bak gunong, leubeh lhok nibak laôt, leubeh jai nibak buih di lautan, leubeh le nibak anoe di binéh panté, leubeh jai nibak padé dalam blang. Oh tauko-ko sang desya beuraya. Rupanya, ketika tanyoe sandingkan dosa dengan keampunan Allah, jauh lebih besar keampunan Allah. Maka sama-sama uroe nyoe teungku muslimin, boh tuha boh muda, adoe aduen abu-abu syik gurée meutuwah bandum-bandum, marilah dalam kesempatan buleuen Rajab nyoe, mungken beuklam 27 buleuen Rajab, padub uroe teuk akan meninggalkan kita. Marilah tacok keumeunangan dalam buleuen Rajab deungon fadilah-fadilah teuteuntu. Lôn tuan hana lôn ceurita lé, mungken ka u likot khutubah na neuceurita-ceurita. Marilah beuramal, terutama peusan lôn tuan, uroe nyoe tanyoe tubu ilallah dalam buleuen Rajab, peugléh dosa lam buleuen Rajab, tamong buleuen Syakban tapeugléh até, tamong lam buleuen Ramadhan barô duek ibadah. Kiban tapuasa até mantong brôk? Kiban tapuasa mantong ta-chat-chat? Puasa-puasa tapi dengki lam dada. Teungku muslimin rahimakumullah. Begitu juga dengan salat, marilah kita laksanakan ibadah salat, bék neutinggai seumahyang, adeueb cukup rayeuk teungku. Hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang mulia nyang dirahmati Allah, mudah-mudahan peue mantong lôn tuan sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu peunawa bagi ureuëng nyang mungken-mungken na sakét. Mudah-mudahan beujeuet keu naseuhat bagi peunyampaian lôn tuan. Lôn lakée meuah beureukat that bila na tuto lôn nyang gasa. Kadang silap lôn tuan meututo jeuet keu sakét até droeneuh nyang paléng dalam, lôn lakée meuah beureukat that. Siploh jaroe di ateueh ulée, meuah lôn lakée bak syedara dumna. Inoe marilah geutanyoe tamong dalam rukon khutubah. Teungku simak, teungku deungoe, teungku peugah meunyoe salah, teungku peuingat meunyoe tuwoe, teungku gantoe meunyoe han sanggop, supaya mangat sah Jumat geutanyoe bak uroe nyang mulia raya nyoe. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.